मलाई वाला आया, मलाई ले लो। मलाई वाला आया, मलाई ले लो। ले लो मलाई, ले लो, मलाई वाला आया, मलाई ले लो। सारे यह गाँव मनई अहैं कि नाहीं? 4 घंटा चकरात हई, अबहीं सारे एक्कउ गाहकी नहीं आए। एक्कउ गेदहरउ नाहीं आवत है सारे कि दू चार मलाई हमार बिकाए। कुछ बहनी बट्टा हुए। मलाई वाला आया, मलाई ले लो। मलाई वाला आया, मलाई ले लो। पों, पों, मलाई वाला, पों, पों। यही गाँव के मनइयो सारे हमें जाने लिद्धड़ा है एकदम। इतना बढ़िया यार, मलाई लेके आही बेचे, सारे एक्कउ खरीदत नाहीं है। अरे यार, देखत हा भइया पीछे, सारे बैठ के तास फेंटत है। तासे में सारे लगाए देइहैं हजार हजार, 2-2 हजार रुपया फूँक देइहैं। लेकिन अब्बे कहि दिया कि भइया, 2 रुपया क हमार मलइया खरीद लिया, त सारे ओका न सुनिहैं। का बताई यार, लागत है पहिलेन दिन पनौती वाले गाँव मा पहुँच गया हई। प्वा, प्वा, मलाई वाला, मलाई वाला आया, मलाई ले लो। प्वा, प्वा, मलाई वाला, प्वा। कवन ह सार प्वा प्वा करे बा कब्बइ से? मलाई ले लो, मलाई वाला, प्वा प्वा, मलाई वाला। अरे बनवारी बेटवा तू, ई का हो मलाई बेचे लाग्या? हाँ छेदी काका, देखत ह इतना जोर गर्मी होत बा, अब मलाई वलाई खा, बढ़िया ठंडी ठंडी लाए हई। अरे बेटवा, ई कैसे हो? नेताई ओताई छोड़ के मलाई बेचे लाग्या? अरे नाही छेदी काका, नेताई ना छोड़े हई हो। ई तो मलाई बेचे वाला काम खाली पार्ट टाइम मा करत हई, बाकी नेतागिरी तो चलती रहे। जबले ई गर्मी के सीजन बा 2-4 महीना, तब तक मलाई बेचब 2-4 घंटा टाइम निकार के। देखत हा छेदी काका केतनी महंगाई बा। यहमा एक्के काम करे थोड़ा पूर परे वाला बा, चारा वारिस कमाई होए तब्बे काम चले, नहीं तो खाली नेताई से गुजारा होए वाला नाही ना। अरे बनवारी, तू तो बड़ा दिमागी हा हो। चारा वारिस लूटे लूट मचाए हा। बाबा, बाबा, मलाई खरीद दिया हमरी तो मलाई। अरे बच्चा, मलाई वलाई नाही खाएक चाही। मलाई खाए से दांत तोहार सरी जाए। मलाई खाए से दांते में कियाँ परी जात है, पेटे में कैंसर होइ जात, कैंसर। अरे यार छेदी काका, ई का बतावत हा अंट संट गेदहरवा का? अरे बुढ़ऊ, मलाई खाए से कैंसर हुआ थै? अरे बेटवा, ऐसा ही तो वैसे जेब ढीली बा, अब कहाँ से मलाई खवाई हम? बुढ़ऊ, सारे पेंशन वाला पैसा आवत है, ओका नहीं निकाल पावता खतवा से। बाबा, मलाई खाबै, मलाई खाबै। आ सारे रोवै लागिस, गेदहरन से तो हम कचवाई ग हई। मलाई खाबै, मलाई खाबै। कहाँ से मलाई खवाई देई? पैसा वैसा नहीं ना हमरे लगे। अरे बुढ़ऊ, का वकरे ऊपर सारे गर्मी देखावत हा? रोत बा गेदहरा, सारे खरीद के दे नहीं पावत हा। अब पैसा नहीं ना तो कहाँ से खरीदी? तू यार बनवारी, और चढ़ावत हा गेदहरा का। हाँ बुढ़ऊ, अब्बे दारू पिए के होए, मुर्गा खाए के होए तो सारे पहुँच जाबा ठेका पे सुखवा के साथे। अ गेदहरा रोत बा एक ठी मलाई के तो ओका नहीं खवाए पावत हा। अच्छा रो ना, रो ना, लाई दिया थै मलाई। हाँ बताओ छेदी काका, कै रुपया वाली दी मलइया? 5 रुपया बचाए रहन तमाकू के ताए, वह अब खर्चा होइ जाए। बतावा छेदी काका, कौन वाली दी? ऑरेंज वाली दी कि चॉकलेट वाली कि दूध वाली? दूधो में कई क्वालिटी बा हमरे लगे। छगड़ी वाली दूध के मलाई बा, गाय वाली, भैंसी वाली, गदहा वाले, सब दूध के मलाई बा। अरे अब बनवारी यार, गदहा घोड़क ना मलाई लेइक बा हमें, वह दिया ऑरेंज वाली। हाँ, हाँ, बाबा, ऑरेंज वाली ले लिया, ऑरेंज वाली। ला, वह 5 रुपया वाली दिया, ललकी वाली। हाँ, हाँ, दिया थे, दिया थे। अरे भइया, पहली बोहनी होई गे। मलाई वाला आया, मलाई वाला, पों, पों, मलाई वाला। अरे, ई हमार गड़िया कहाँ फंसी गए हो? ओहो, ई तो नदहवा में घुसरी गए। अरे, ये सारे गउँवा वाले एकदम मलिच्छा हैं। देखत हा भइया, रहिया वहिया पे कस पानी सारे फैलाए हैं। नदहा पंडोहे क पानी सब सारे हिब लाए के छोड़ दिया थी। हाँ, ई तो साइकिलिए ना भागत बे हमार। हिलावा भाई, चिल्लाई थोड़ी देर यहीं, का जाने का गाहकी आई जाए। मलाई ले लो, मलाई वाला, पों, पों। काका, काका, ई का बेचत हा? अरे बेटवा, आँख वाँख खोलाया हा का? अखिया मोतियाबिंद होई गा बा, देखात नाई ना तुहइँ? अरे काका, का मजाक करत हा? बताओ ते ना का बेचत हा? मलाई बेचत है सारे, और का? मलाई? ई मलाई का बा? सारे मलाई, मलाई और का बा? बताओ, कै ठी दी? 5 रुपया वाली दी, ऑरेंज दी कि चॉकलेट वाली दी? बताओ। अच्छा, आइसक्रीम बेचत हा? हाँ, हाँ, उहइ आइसक्रीम मलाई, उहइ बेचत हई। अरे काका, आइसक्रीम कहा, मलाई के जानते इस जमाना मा। अब सारे हमें ज्यादा अंग्रेजी न पढ़ावा, और लिए के होइ त बतावा, नहीं त हटा भागा बगलिया। अबही पैसवा नाई लिहे हई, उधार देखो दे दिया काका, हमार बाबू दइ दइहें पैसवा। अरे लुटावन के पूत, भाग जे सारे, उधार वाला सिस्टम नहीं, नहीं है। अपने माई से नगद पैसा मांग के लावा 10 रुपया, तब मिले। हाँ, दइ देई एनका। अच्छा ठीक बा काका, अबे आवत हई पैसा मांग के अपने मम्मी से लइके। उधार तो ना दिया भैया, चाहे एक्कउ ना बिकाए। हाँ भैया, उधार के चक्कर मा बहुत धोखा खाइ गा है। हाँ, अब ना नगद, ना तेरा उधार। मलाई ले लो, मलाई, पो पो, मलाई वाला। अब चली भाई अगवा, हियाँ नरदहा खड़े कौनो फायदा नाई ना। गाँव के सड़क यार बहुत खच्चर होइ गए बा। हटाई चहटा भवा ससुर, गर्मी के दिन मा। मलाई वाला, मलाई वाला, पो पो, मलाई ले लो, मलाई वाला। अरे चुलबुला के बप्पा, कब से मलाई बेचे लाग्या? जीजा, मलइया खवाए द्या एक ठी महू का। कवन जीजा टीजा? कहाँ के मेहरारू हुआ तोहरे सब, हमें जीजा कहती हा? ओही रे मोरी माई, हमरे सबका ना चीन्हत है चुलबुला के बप्पा। का तू हेमा मालिनी के माई हुआ, तोहूँ का चीन्हब? हाँ चीन्हा थई हम, के हुआ तोहरे सब? अरे हम चुलबुला के माई हुई, तोहार मेहरारू, और हम तोहार सढ़वाइन होई जीजा। पगलाइ गइ बाटिउ का तोहरे सब? कवन मेहरारू औ कवन सढ़वाइन? अबइ हमार बियाहे नाहीं भवा। हाँ, बिना बियाहे कइसे मेहरारू औ सढ़वाइन आ गई है? भाई हम कुँवारे हई, लागत बा तोहरे सबके आँख कमजोर होइ गइ बा, जाइके पहिले आँख खोलावा। आ जानी कहाँ चली आवा थी मुँह उठाइ के। अरे जीजा मजाक ना करा, हम जानी थी कि हमार जीजा हुआ। ये लखा पतरको, जादा टपा टपा ना बोला। अब पहचानती हा हमें, चीन्हती हा, हमरे ऊपर ठप्पा लाग बा का, हम तोहार जीजा होई? हम पद्दनपुर से आए ही, हियाँ तोहरे गाँव मा मलाई बेचे। अब आज से नाही बेचा थई हम मलाई, 20 साल होइगा हमें मलाई बेचत। मल्हू पांड़े नाम बा हमार, मल्हू पांड़े। ओही रे मोरी माई, चुलबुला के बापा तू अपन नौवा बदल लिहा। कहो दीदी। हाँ बहिनी। अच्छा ई बतावा, जीजा के कौनो जुड़वा भाई तो नाहीं रहे? अरे नाही बहिनी, जुड़वा फुड़वा ना है उनके एक्को भाई। वे अपने माई बाप के एकलौता बेटवा रहे। तब कइसे दीदी मलइया वाले के मुँहा उहा देह दसवा सब अपने जीजा खान लागत बा? हमें तो लागत बा बहिनी, ये तो जीजे हुए, जाने सो अपने सबसे मजाक करत है। हाँ, हरिया फुसुर फुसुर करती हा तोहरे सब। अरे मलाई वलाई खरीदे के बा तोहरे सबका कि नाहीं, बढ़ी आगे हम। अरे चुलबुला के बप्पा मजाक ना करा, तू ही नु हुआ हमरे चुलबुला के बप्पा। या तोरी मेहरारू के, एकदम एक दाई कहे तोहरे समझ ना आवती बा। कहा थई चुलबुला टुलबुला के बप्पा ना होई। अबइ हमार बियाह ना भवा, कहाँ से गेदहरा होइ गए हमरे। अब बियाह करबो करब तो तोहरी खान हाथी अस मेहरारू से ना करब। तोहरी खान मेहरारू रहे तो हमार एक महीना कमाई एक्कै दिन मा चपत कइ दे। ये लखा, अब ज्यादा बोले ना जाने। हाथी और भैंस केका बनावत है? सही सही बतउता कि नाहीं? कि अब्बे भाई के हुमकी तो है। होश गंवाई के हो तू। तोहार याद सब वापस आ जाए एक मिनट मा। अरे चुलबुला के माई, हम मजाक करत रहेन रे। हमही नु हई, हमही। अरे मजाक करत रहेन वैसे। अरे मोरी माई जीजा, तू इतना तगड़ मजाक किया। अच्छा अब गुस्सा उस्सा छोड़ा, बतावा कौन मलाई खात जाबू तोहरे सब? हाँ बतावा सढ़वाइन, कौन वाली दी? जीजा हमें चॉकलेट वाली दिया, चॉकलेट वाली। हमऊ का चॉकलेट वाली दिया चुलबुला के बप्पा। हाँ हाँ दिया थई, दिया थई। अरे चॉकलेट वाली तो खतम होइगा बा रे चुलबुला के माई। अच्छा तो लावा ऑरेंज वाली दे दिया, ऑरेंज वाली जो ललकी रहत है। हाँ जीजा हाँ, ऑरेंज वाली दे दिया। धत तेरी के, एहन भाई मनिहैं ना बिना खाए मलइया। हम तो कही भाई झूठ बोल दिया थई, अब बच जाई मलाई दू ठी। हाँ बताई भैया, जौन मुनाफा टुनाफा निकल रहत तो का घरे वाले खाइ लियत। अरे लावा दिया मलइया जल्दी। दिया थई मोटकउ, दिया थई, तसल्ली रखा थोड़ी। लिया पकड़ा, लिया खा। अरे दीदी, मलइया तो बहुत मस्त बा ना। हाँ बहिनी, हाँ। अरे बहुत मजा आइ जात बा। यह देखा, यस खाती है मलाई जइसे जिंदगी में कबहुँ मलाई नाइ खाया है मेहरारू। का बताई, जेतना नफा रहा सब चाट लिहिन एन्हन। अच्छा चुलबुला के बप्पा, गर्मी में तो मलइया खूब बिकात होई ऐसा ही ना। अरे मोटकउ, कुछु नाई बिकाती बा, 3-4 घंटा टहरा थई यहि गाँव से वहि गाँव। अरे कौनो खरीदतै ना है। झूठ ना बोला चुलबुला के बप्पा, कहत रहा भाई खतम होइगे बा चॉकलेट वाली। हाँ तो चॉकलेट वाली ज्यादा ना रही है, एसे खतम होइगे। अच्छा तब्बो, केतने रुपया के बिकाली बा कुली? मोटकउ कहा थई, दिमाग ना खराब करा, कहा थई अबहीं जादा बिकान नाई ना, हिसाब किताब पहिले पूछे लागी। अच्छा ठीक बा, ठीक बा बहिना, संझा का तो हमें पैसा दिहा, गिने देखी कै रुपया के बिकाए। हाँ हाँ मोटकउ गिन लिहो, संझा का गिन लिहो। अबहीं तो हमार पिंड छोड़ दिया, हटा भागा, जाई दुसरे गाँव मा देखी। हाँ, जा, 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 चुलबुला के बप्पा, अब तनी और तेज गोहरावा करा, गेदहरा ओदहरा आवे तौनी। अरे ई का बनवारी भइया, मलाई बेचे लाग्या का हो? या देखा, फिर सारे एक ठी पनौती आइगा। अरे लावा भइया, एक ठी मलइया हमहू क खवावा हो। कि बढ़िया वाली मलइया बेचत हा कि लोकल सोकल? ला, पइसा निकार पहिले, ओकरे बाद मिले मलाई। पैसा? पइसा अउर का, सारे फ्री मिला थै मलाई? बताओ, कै रुपया वाली दी मलाई? अरे भइया, पैसा तो नाई ना हमरे लगे। अब सारे का मुँह बनाए चला आया मलाई लिए, भाग सारे हियाँ से। अरे भइया, एक ठी मलइया खवाइ देत्या, बिहान दइ दिए पैसवा। अरे, हियाँ उधार वाला सिस्टम नहीं ना, पैसा हुए तो बता, ना भाग सारे हियाँ से, हमार मूड ना खराब कर। अरे भइया, गरीब आदमी क खयाल रखा, बहुत दिन होइगा मलाई नाई खाए ही, मलाई खाए के मन कहत बा भइया, एक ठी खवाइ दिया भइया मलइया। गरीब, गरीब के अइसी क तइसी, सारे तू गरीब है, हाँ? दारू पिए के होए तो सारे इंग्लिश वाली लउबा, अब कहा था सारे गरीब है, भाग सारे हियाँ से। अरे भइया, समझा करा, अबहिं पइसा नाई ना हमरे लगा, नाहीं दइ देइत। मोर भइया, एक ठी मलइया खवाइ दिया। अरे पइसा नाई ना तो जा, गोहूँ लाव, धान लाव, चाउर लाव, कुछु भी लइके आव। दउर, दुइ बोरिया धान लइके आव, अब्बे दइ दियब एक मलाई। हैं? दुइ बोरिया धान पै एक ठी मलाई दिए बा?